Неделениҥ баштапкы кӱнинде, таҥ бӱрӱҥкӱйде, Мария Магдалина сӧӧк салган јерге келип, таш ол јердеҥ аҥтарылып калганын кӧрди. Ол Симон Петрга ла Иисус карузып јӱрген база бир ӱренчикке јӱгӱргенче келип айтты: «Кайраканды сӧӧк салар јердеҥ апарган, Оны кайда салганын билбей турубыс». Петр база бир ӱренчикле кожо сӧӧк салган јер јаар бардылар. Олор экилези кожо јӱгӱргендер. Је бу ӱренчик Петрдаҥ тӱрген јӱгӱрген. Сӧӧк салган јерге озо јеткени ол болды. Эҥчейип, кеден чуулар јатканын кӧрди, је сӧӧк салган јердиҥ ичине кирбеди. Оны ээчий Симон Петр келди. Сӧӧк салган јерге кирип, кеден чуу јатканын кӧрди. Оныҥ бажын орогон арчуул дезе кеден бӧстӧҥ башка, бойыныҥ јеринде тӱрӱп койгонын кӧрди. Озо јеткен ӱренчик кирип кӧрди, бӱтти. Је Ол тирилер деп, Агару Бичикте айдылганын олор аайлабай тургандар. Айдарда, ӱренчиктер јанып келдилер. Мария дезе сӧӧк салган јердиҥ јанында ыйлап турган. Ыйлап туруп, сӧӧк салган јерге эҥчейип карап кӧрзӧ, Иисустыҥ сӧӧги јаткан јерде ак кийимдӱ эки ангел отурды. Бирӱзи баш јанында, бирӱзи бут јанында. «Ӱй кижи, сен не ыйлап туруҥ?» — деп, олор сурадылар. «Кайраканымды апарыптыр, Оны та кайда салган, билбей јадым» — дейле, ол кайра кӧрӧрдӧ, Иисус турды. Је Оны Иисус деп таныбады. «Ӱй кижи, сен не ыйлап туруҥ?» — деп, Иисус ого айтты. «Кемди бедирип туруҥ?» Мария Оны садтыҥ ишчизи болор деп, Ого айтты: «Ӧрӧкӧн, сен Оны мынаҥ чыгарган болзоҥ, Оны кайда салганыҥды меге айдып бер, мен Оны алайын». «Мария!» — деп, Иисус айтты. Ол кайра кӧрӱп, еврейлеп: «Раввуни!» — деди. Бу сӧс «Ӱредӱчи» дегени. «Меге тийбе» — деп, Иисус ого айтты. «Мен Адама кӧдӱрилгелек инем. Је карындаштарыма барып, мынайда айт: Мен Адама, слердиҥ де Адагарга, Кудайыма, слердиҥ де Кудайыгарга ӧрӧ чыгып јадым». Мария Магдалина барып, Кайраканды кӧргӧнин, мыны ого Ол айтканын ӱренчиктерге јетирди. Ол кӱн, неделениҥ баштапкы кӱниниҥ эҥиринде, ӱренчиктер иудейлердеҥ коркып, эжигин кӱрчектейле отурарда, Иисус келип, олордыҥ ортозына туруп: «Слерге амыр болзын!» — деди. Мынайда айдала, олорго Бойыныҥ колдорын ла кабыргаларын кӧргӱсти. Кайраканды кӧрӧлӧ, ӱренчиктер сӱӱне бердилер. «Слерге амыр болзын!» — деп, Иисус такып айтты. «Канайып Мени Ада ийген, анайып Мен де слерди ийип турум». Мынайда айдала, олор јаар чыгара тынып: «Агару Тынды алыныгар!» — деди. «Кемниҥ кинчегин таштазаар, оныйы ташталар. Кемди артырзаар, артып калар». 12-ниҥ бирӱзи, Игис дейтен Фома дезе, Иисус келип јӱрерде, олорло кожо болбогон. «Бис Кайраканды кӧрдибис!» — деп, ӧскӧ ӱренчиктер ого айттылар. Је ол айтты: «Оныҥ колындагы кадуныҥ ордын кӧрбӧзӧм, сабарымды ого сукпазам, кабыргаларына колым сугуп кӧрбӧзӧм, бӱтпезим». 8 кӱнниҥ бажында ӱренчиктер база ӱйде болгондор. Фома да олорло кожо болды. Иисус эжик бӧктӱлӱде келип, олордыҥ ортозына туруп: «Слерге амыр болзын!» — дейле, Фомага айтты: «Сабарыҥды бери сунуп, колымды кӧр. Колыҥды сунуп, кабыргаларыма сугуп кӧр. Бӱтпес болбо, бӱдер бол». «Мениҥ Кайраканым, мениҥ Кудайым!» — деп, Фома айтты. «Сен Мени кӧргӧниҥ учун бӱттиҥ. Кӧрбӧй бӱткендери кежиктӱ» — деп, Иисус ого айтты. Иисус ӱренчиктериниҥ алдында мынаҥ да башка кӧп билдилер јайаган. Олор бу тӱрбекте бичилбеген. Иисус — Ол Христос, Кудайдыҥ Уулы болгонына слерди бӱтсин деп, Ого бӱделе, Оныҥ Бойында слерди јӱрӱмдӱ болзын деп, мыныҥ бичилгени бу.